Salut mon bann zanmi, byenveni dan United Seychelles TV. Ozordi se la kontinyasyon selebrasyon 3 an ki Prezidan Faure in pran lofis State House koman Prezidan Larepiblik Sesel. So, dan kontinyasyon nou tenm Hope, Positivity and Statesmanship, a celebration of President Faure 3 years in office, nou ganny gran loner pour akeyir Chairman tou bann zenn Sesel, Jean-Paul Cadeau, dan nou stidyo pour eksplik nou e tou bann zenn ki pe get nou tanto lo nou channel, ki egzakteman i son vizyon lo Prezidan Faure, me osi lo son bann akonplisman e son devouman pour Prezidan. Bonswar Jean-Paul. Bonswar Rudy. Konman sa va? Byen, mersi. Mersi ozordi pour vin dan nou stidyo ozordi. Mersi pour lenvitasyon. Toudabor Jean-Paul, eski ou kapab entrodwir ou lekor pour sa bann zenn ki deryer zot lekran pe get ou? Ok, mon apel Jean-Paul Cadeau, mon 33 an, mon reste Roche Caiman, mon travay as a Lean Manufacturing Excellence Officer kot IOT. Ok, e eksplik nou en pti pe ki si sa egzakteman ou fonksyon koman Lean Manufacturing Officer? Mon louvraz li menm, li basically, like, nou travay tou dan lorganizasyon ki mannyer ou planifye ou louvraz, dan lorganizasyon, pour elimin bann waste ki fer akoz mon travay dan en lizin ki prodwi manze, so, mannyer ou elimin bann wastage, bann problenm, bann downtimes and all, so pour kapab increase ou productivity at the end of the day. Konbyen letan ou travay laba? 12 an. 12 an. Yeah. Very good. Jean-Paul, koman en zenn tre dinamik, avek bokou lenerzi, en zenn edike, akoz ou'n swazir United Seychelles, ou'n swazir sa fonksyon koman chairman? Well, parey ou dir, given the fact ki ou'n ganny sa loportinite pour ganny ledikasyon pour nanryen, pour kapab maintain ou lekor as a person, as a endividi, mon krwar pour dir the United Seychelles, sa parti ki'n la, ki'n siport mwan pandan sa bann letan, e osi lezot zenn. And I believe that it was a right choice ki mwan mon'n fer. E lo kote pour vin chairperson, i totalman bann zenn ki'n vwar mon annan sa kapabilite de leadership, mon kapab diriz zot dan tou sa gidans. E pour sa mon remersye zot ziska ozordi. E mon dir zot koumsa, like, pour mwan, leadership, it's a team effort, akoz being a leader, you must try your best pour met lezot dimoun up to the par, pour zot vin better tou osi. So, savedir bann zenn in elekte ou koman zot chairman? Yes. Dir mwan en keksoz. Get nou bann zenn ozordi, e dir zot akoz zot devret swazir United Seychelles, donk, ki mesaz ou ti a kontan pase avek zot? Bon, pour dir koumsa, annou mazin byen, like, from where we started and ki bor nou'n arive, and we are yet to go further. Keksoz ki mon kontan avek parti, se ki i en parti ki evolye. It doesn't stay stagnant or i pa kase pandan lannen. E nou parti toultan reste rezilyan. E mwan, anba leadership Prezidan Faure, i annan sa bann bon gidans ki met la devan nou pour nou make the best of what we have. Akoz i pa en keksoz ki fasil pour reste la, reste letan. So, it's something ki ou bezwen strategic about, and i montre ou son kalite ki mannyer i fer. Mon krwar lakonplisman i la, i speak volume for itself. So, nou bann zenn, nou bezwen asize, reflesir byen. Like, kwa ki i annan devan nou la, akoz nou pe koz nou lavenir la, this is not a joke ki ou dir ou pe al vot laba, apre demen, ou war ou pe kriye, pe gele. So, annou think very hard about what we want to achieve. Loportinite ki annan devan nou la, ki'n ganny mete devan nou, it's for us to take. Koman en zenn ki'n grandi dan lepok medya sosyal, isi Sesel bokou nou servi Facebook, i annan WhatsApp, Instagram, et cetera. Dir mwan, ki mannyer ou war Prezidan Faure, ki i reprezante pour ou? Well, pour mwan, Prezidan Faure fantastik, akoz i dir ou, menm si in vin prezidan, in toultan reste Danny. Sa i en personalite sa, it's not something ki ou pretend. Mon toultan dir, i annan persepsyon, apre i annan realite. Akoz, for you to be a president, pour mingle avek dimoun, sa i fodre i sorti dan ou menm. You cannot fake something like that. E mwan, mon vwar ki i en dimoun ki toultan annan zenn a ker, dan son fason fer, dan son bann keksoz ki i enplimante, toultan i pe dir ou mazin zenn, akoz at the end of the day, i zenn ki pou pran larelev demen, e i fer sir pour dir i pe met sa bon platform la available pour bann zenn pran. E mwan, mon salye li pour sa en kantite. Me alor, lekel son, nou konnen ki en prezidan ki annan bokou kalite, e bokou zenn i apresye sa bann kalite, me pour ou, lekel son kalite ki ou apresye plis? Well, mon Prezidan Faure, mon kapab dir ou, mon kontan son imilite konmsi. I pa en dimoun ki pou vin klas li pour dir li pli o ki ou, pa kapab dir li nanryen. I montre ou pour dir sa polisi ki i met an plas la, i pour tou dimoun. Sa bon gouvernans, sa transparans. Who would do that konmsi, ou konpran? And for that, actually, i ganny awarded katriyenm meyer prezidan. And this is an achievement ki, mon krwar, as Seselwa, nou bezwen fyer, akoz this is something we should be proud of, ou konpran? I montre ou pour dir i pa kasyet nanryen, i pe esey son mye, menm avek sa bann zafer koabitasyon, i pe eseye. It's not something easy. And nou bezwen asiz anler, mazinen konmsi, like, annan sa lapresyasyon pour keksoz ki pe ganny fer pour nou. Le 16 Oktob 2019, nou Prezidan, ansanm avek tou Seselwa, nou'n fet son 3 an ki'n pran lofis konman Prezidan Larepiblik nou pei. Ki mannyer ou war son travay? Ki ou lopinyon personnel lo sa bann akonplisman ki'n fer? Parey mon'n dir ou taler, lakonplisman i la pour li menm, i speak volumes, konmsi son devouman, in esey tap laport kot i kapab. Konmsi he's always trying, parey mon'n dir ou, ler ou en lider, ou pe esey try to make everything else better pour lezot dimoun. Konmsi ou pa pe mazin ou lekor la, ou pe mazin ou nasyon, ou dimoun ki la. And this is something, like, it takes courage pour en dimoun fer. I dir Sesel i pli gran ki nou. Sesel i pli gran ki nou tou, exactly. E konman ou, konman zenn, konman ou war ou lavenir anba gidans e anba direksyon? Well, mwan, konman en zenn, mon pou toultan dir ek dimoun, like, annou mazinen ki nou anvi achieve dan nou lavi. Akoz si nou pou ekout bann mansonz pour nou fer nou kritik lo la, pour nou krwar ladan, e ki si ou bezwen mazinen, lopozisyon i pa pou zanmen salye ou pour keksoz ki ou pe fer byen. Akoz sa pa son rol sa. I pou toultan war keksoz mal avek sa ki ou pe fer pour li dekouraz dimoun. Me mon krwar pour dir Seselwa i en nasyon ki entelizan, nou well versed avek medya sosyal, nou entelektyel, konmsi nou bezwen mazinen ki nou, nou anvi achieve ankor. Parey mon dir ou, nou dan en progressive country, nou ankor pe devlope, lakaz pe ganny fer, semen pe ganny fer. Sa bann keksoz ki nou bezwen apresye, akoz i annan lezot pei ki ou pa pe war sa bann keksoz. E kan ti pe zenn, e kan ou dir ki Prezidan Faure is the future we need, ki ou panse lo sa? Exactly, parey mon pe dir, the future we need, akoz ou war pour dir i en dimoun ki annan en plan, i annan en concrete plan ki i anvi avans devan. E tou koumsa, we should be a united Seychelles. Pa en divided Seychelles, kot i annan laenn, lager, vanzans, kot si mon pe vin fer sa, mon vin fer sa pour ou. Konmsi kot ou bezwen mazin progressively ki ou anvi achieve at the end of the day. This is why mon pou toultan dir, annou siport United Seychelles, because it's the future we need, actually. In this moment and time, United Seychelles is what we need. Eski ou ti ava annan en dernyen mo pour adres sa bann zenn ki pe get nou tanto? Well, mwan, mon pou dir bann zenn, annou devlop en latitid of gratitude, konmsi. Annou apresye ki nou annan ozordi, menm nou paran, nou granparan in rakont nou. Konmsi nou la, nou pe war, nou pe grandi, konmsi nou bezwen aprann apresye ki nou annan, akoz i annan nou pti kanmarad ki pa pe gannyen sa bann privilez parey nou, nou pe gannyen, ki konmela nou pe take for granted, akoz nou pe ganny montre konmkwa tou keksoz i pa bon. Tou keksoz ki nou pe fer i mal, i pa bon. So we should be wiser than that, akoz nou vreman entelektyel, parey mon dir ou, nou annan medya sosyal, nou entelektyel, nou konnen konmsi ki mannyer, what is wrong, what is right. So let's think very hard about what we want also. Akoz sa eleksyon ki la, i pou en, i very decisive. So nou bezwen fer sir pour dir we make the difference in a positive way. Pa en fason ki apre demen nou pou dir plito nou pa ti fer, nou pa ti, akoz i pou tro tar. Choose our future. Choose, yeah, your future now, it depends on you. Pour desizyon ki ou pou fer, come 2020, this is what you will have to live with going forward. Yes. Mersi bokou, Paul. Mersi, Rudy. Vwala, nou'n ariv a lafen nou dezyenm parti nou lemisyon, lo tenm Hope, Positivity and Statesmanship, a celebration of President Faure's 3 years in office. Pa bliye pour like, share, comment and subscribe lo nou channel. Mersi bokou, et à bientôt. That we need, he ain't waiting for permission. He don't need frames, got twenty twenty vision. Really so amazing. He gon' make changes to free healthcare, dental, and education. Woo, woo. And all the public transportation subsidized by the government, no debating. Super qualified and you can't ignore. When you think of Seychelles, gotta think of Danny Ford. Let's go. Vote for Danny Ford, cause it's a no-brainer. It ain't a hard to choose. His policies be for real, cause it's a no-brainer. You know we just can't lose. Vote now for the perfect sunrise. One vote'll change your whole life. So cool, good vibes in motion. All about protecting and saving the ocean. That's facts for sure. Won the National Geographic Planetary Leadership Award. Hey, hey. See, there is really none equal. Connecting, all about interacting with people. Visionary leader, tell me, are you ready? Danny Ford, new plans for the coming decade. Yeah. Seychelles, you're in good hands. Danny Ford down to earth, he's a good man. Seychelles deserves the best. Vote Danny Ford, you ain't